Le vawi zan hin Mother's Day a nih a. ABS kai nawna Mother's Day na, annawleh Mother's Day chu a sermon nang thlak khom chu remchang naw a ding chun ka ring nawna chu. Iengtin am sermon hi beisei ding ni a ta ti ka rawn chu, Mother's Day ni bawk leiin Mother's Day sermon tieng chu mil deu ka hnaw ti mani ti kha advice a mi pek a. Chuong a ni chun tin, vawi zan khom kei khom Mother's Day sermon ni an khom ro se. A chu lei chun chu ka bol saya chu a sei am a tawi am ti ngaituo loin lo en tlang in la ti chu ka hei lo dan chu. Ei chairman khan a mi tiem pek ta, a mi rawn chu tawi ti chau ka dit na lai. Chau, hei tiem ka ta, a ti mai po po ka dit po ngai ti ka in la, a mi rawn chu ei ril tum tak lai, mi teu le ti mai ta, chun khun tawi mi hmang ding ti chu. Hei, san ro se. Thuvarhai bung 31, chang 10 le 11-na lai bawk hi, hei a nih. Thuvarhai bung 31-na, chang 10 le chang 11-na chau. Rawi ti mai, tin tu mai ka hei. Nuhmei ringum chu tuin am hmu thei ta? A lutna chu lungmantamhai nekin an sang dai sa. A pasal lungril chun ama chu a ring a. Hlawkna tlaksamna hrim hrim nei naw ni. Pathienin a thu hring hi ei tiem chen renga ta ding a tharin malsawm pek. Ṭawngṭaina nei. Aw Lalpa, kan Pa ti tak ni man se tu pa na nei. Vawi zan ni chan zan ke tum. Keima mimal ngaidana chu hi lai tlung thei ding khawmin kan ring tawk tak naw hmangin, nangin kohranhai hmangin hi lai hmuna hin i mi ṭhuoi lut ta. I lunginsietna zara ka chunga ṭhahnemngai popo leiin lawmthu ka hril che. Chun hi Shillong kohran khawmin kan inṭanna chite nia, a tir lem chu mi nuizabur kan nih ti kan hriet seng. A mi lo chu nangma ṭhangna hmun chu mihai ngai chite ni sien la khom, Lalpa Bethlehem khaw chite chu Lalpa Isu Krista lo pieng a la. Chuongin mi chau tak ni hmusit ni inla khom, nangma beltu le nangma ringtuhai ta dingin hi khawvel inbuon phunin kan inlang lai khomin nang i um a, i mi dawm khang a. Kan beisei neka nasan kan ta dingin thil i thaw thei kan hriet a. Vawisun hin chu testimony chu hi Shillong kohranin khawmin ka hriet a. Chuleiin chu Lalpa nangma ring hi chawk a ṭha de aw. Nangma chu chawk a umhai chu hi khawvela mi'n an ngai hnuoi le ienkhom lo an ngai ni sien la khom, Lalpa i chawisang hlak a, malsawm hlak a. Mihai ni mal lo khawvel thil a ngai hlak hai sien la khom, i lunginsietna zara nangma ngaituhai chu zirtir tlawmtehai khom khawvel chawk lunglentu an nih ti thei khawpin an um an ti kan hriet a. Lalpa vawi zan hi Shillong kohran khawmin, pu ni ngai dana chun kan inṭanna chite nia. Mihai chun iengma lo an mi ngai hlak kan hriet a ni sien la khom tuhin chu Lalpa i thilthawtheina suklang hi ti khawp zet kan lo um el ta. I lunginsietna kan tawng leiin lawmthu kan hril che. Lalpa vawi zanin nangma ring hi ring tlak ring ti si ti hi kan hmang ula, soisel ro in sep leiin lawmthu kan hril che a. Chuong taka hma tieng khom nangma kan ring a. Hi kan biekin khom hi, hi ngang chen chen nia kan beisei phak ta lo i mi pek leiin, Lalpa nangma biekin a kai ding mi tam tak i mi pek chun, a biekin bawlna hmun le a kai ding khom chu i mi pek sa pei hlak a nih ti kan hriet a, chuleiin chun lawmthu kan hril che. Lalpa vawi zanin ka lungril ngaituo dan chun Mission Department kan hei inṭan lai khan, khawte a dam headquarter kan siem hlak a. In chite te kan bawl a, chau takin kan thaw ni sien la khom Lalpa, i lunginsietna zarin tuhin chu India ram pumpuia missionary dam tir thei lo siem el ta. Kha ngai kan ṭan lai khan chu a tlung thei ding khawmin kan hriet naw ni sien la khom nangin mi tlung tir a. Lalpa vawi zanin nang Pathien tak hrat tak beltuhai ta ding chun mihriem ngaia thil thei lo khom thil thei ni ti hi a tharin mi hmu tir leiin lawmthu kan hril che. Aw Lalpa vawi zanin hi Shillong kohran hi malsawm ta sa sa. Hma tieng an ṭum po po pei malsawm dingin kan ngen che a. I malsawmna chang ding hi kohran hi nangma thlarau a kohran hring ni sien la. Mihai taksa hmusit umin ngai sien la khawm, thlarau tienga chu mihai lungkham bakna, mihai entawn ni thei ding ṭhangpui dingin kan ngen che. Vawizan Lalpa chuong bawkin nuhmeihai, mihriem ngai chu tin lai tlukin hi khawm dil ngai nan lo hlak a. Chuong chun nangma ngaituhai lo chu, chuonga ngaihai khawm chu nangin ropui takin chawimawi hlak a tih kan hriet a. Vawizan Mother's Day kan hmang nain, nuhmeihai poimaw tak an nih. Nangma i mi hmang nuhmeihai chu hi khawvel mi dang po po neka ropui ni sien ei ni ti hi a tharin min hriet ber dingin kan ngen che a. Kei khawm hi lai thua tawite hun ka hmangna dingin, ka hril ding le ka lungril hai chu mipuihai ta dinga hmang tlak ni dinga mi hrilpui dingin, hril pek dingin kuta Lalpa Isu Krista hmingin kan hlan che. Amen. Awle, vawizan hin ani le hun dik deu kha chang thlang le thur la hmang khawm chu a ṭha ka hriet a. Chuleiin chun vawizan khawmin ei thupui dingin nuhmeihai Pathien rama an lut si a, hi ring la ti chu ka hung buotsai ve dan a. Chuleiin chun thupui dinga ka hung ṭhang chu, nuhai hlutna le poimawna ti hi vawizan hin ei thupui hmang inla ti chu ka hril nuom chu a ni nih. Vawizan hin nuhai hlut le poimawna ti hi hril ding a tam em emin ka hriet a, amiruokchu hril ding tam tak ni sien la khawm, sei tak hril chu ka tum chuong naw ni ti kha ka inlang. Nuhai hi thlang tieng ram ei en chun, an hlutna le poimawna hi an lo hril nasa em em a. Chuleiin chun nuhai nasa takin thlang tieng ram an lo chawimawi ta ni ti ei hmu a. Amiruokchu eini lai hin chu nuhai hi chawimawina, tin an hlutna hi ei hriet ding ngai hriet naw leiin, an hlut dan ang ding taka chawimawina le ngaina hi ei nei naw hi, vawizan hin an hlutna hi iengzat am ei hre thar inla, chutaka inthawk chun an poimaw zie le hlutna hai, chuong tum zia eini khawm nuhai ngaituo theina dingin lampui um thei dingin dinna ka nei leiin, chuong hai chu ka inhmu tum a na. Chuleiin chu eini lai hin chu nuhai, tin lai deu lem chun ngaisangna ei nei naw khawp el a. Amiruokchu tu lai hin chu chuonghai ang ni loin, nuhai ngaisangna chu ei nei ta leiin ka hriet a, chuonga chun lawm um in a lang a. Amiruokchu eini rama nuhai ngirhmun le ei sie dan hi ka ngaituo rawp hlak a. Nuhai hmang dan hi poimaw taka hmang si ma lo a, ngai deuin nuhai ei hmang ka hriet a. Chu lai chun nuhai insunga thaw ding po po thawtu, pahai chu thaw ding um sien la khawm kut lo var nuom rak lo, lo ṭhung ṭawk ṭawk a, nuhai saw le sien la khawm an thaw ding bik a ngai, pahai chu thaw ding nei rak lo a, inngai hi ei society, ei lungril put dan hin an lang a. Nun thingtlang khawm khan bu a suk a, insunga bu a suk a, a bu bela phul khawmin pa tapsaka lo ṭhung khawm, i bu bela phul i hung ngaisak rawh, tiin tuola nupui bu suk kha an lei ko an mi chun ṭhung ṭawk ṭawk a ti angin, nuhai sin ring po po thaw zotu, ngaina rak chu nei lo angin eini society khawm ei nei. Hretu seng ei naw, tu lai thalai hai nan hriet tawk khawma, a upa deu hai khan chu ei hriet sa ni a ta. Chuong khawm chun mi poimaw em em ni si, a na chu, thaw ding po po thawtu ni si ngaisang rawp lo an um a. Hi khawm hi ei mawl lei, hriet naw lei ti ngaituo thar inla ti nuom ka hriet a. Chun chu chauh bak chu nuhai sun le zan chawl lova, insung ta dinga inhmang zo ṭhak an nih ti ngaituo thar inla nuom ka hriet a. Papuihai chu office ei tlin chun ka sawl ei tia, inkhawm thaw lovin ei chawl a, nupuihai khawm mi awltir an tum a, khang khan ei um. Anni ruok chu zingkar thu an thawkin zan chenin sawl em em an um a. Chuleiin chun insung ta inchawl der nei lova, inhmang zo ṭhak an nih ti vawizan ei hriet sa kha a nih. Amiruokchu an hmang zo ṭhak khawm chun an chunga lawmthu hrilna le inpakna ruok chu an hlawk ngai takin an lang naw nih. An thaw ding hrim thaw a, Papui chu kha an thaw sa, inhawi lo chun chen vel ding khan ei ngaina a um a. Chu chu nuhmei ei ngaidan tlangpui, nuhai ngaidan tlangpui niin an lang a. Chu chu ei hriet chieng naw lei a nih ti hi vawizan ngaituo inla ti chu ka hei hril nuom a nih. Chuonga nuhai ngirhmun nuoi tak ei sie khawm chu lo ni sien la, nuhai poimaw em em a nih ti ruok chu vawizanin ngaituo tlang inla ti ka hei nuom chu. Nuhai ṭhang lo chun insung a ngir thei der si naw nih. Nu an um naw chun insung karawk a nih. Papuiin office-a mani khawlai mani a fe a, ina a hung tlung chun lang hmasa tak chu, naupang lo um sien la khawm, i nu khawla, ti kha. Nu kha ei ram hmasa tak a na, an bo chun papui khawm ei um thei naw nih ti chu a hre sa ni ngei nih ti chu. Nuhai ṭhang lo chun insung ngir thei tak tak naw nih ti. Chun nu bo a insung um hrim chu, ruol le pai sir ril. Ram ṭawl tui hnar bo anga rausan in a ni tlat a nih ti vawizan ei hriet a. Nuhmei an um naw chun, mi lo leng lo enkawltu ding le lo hei petu ding an um naw chun mi an sir ril, ram ṭawl anga um a ni leiin nuhmeiin in a suk lum a, nuhmei an um chun insung hringna a suk par a, a suk ṭha a nih ti a hretu seng nin ei hriet a nih. Chun insung suklumtu le sukmawitu tak ni sien la khawm, anni chu ngaithla tak an ni bawk si a. Chuleiin chun ngirhmun mawi taka um angin ei society ni, annawleh society dang khawm ei sie hi thil pawi tak a nih ti chu vawizanin ngaituo thar inla ti chu ka hei ti ta nih. Amiruokchu chuonghai po po chu tienlai ang deu khan a tuhin chu nuhai ngirhmun hi a hung sang ta. A ni sien la khawm, hung sang dawn sien la khawm anni dan ang tak chu ei la hriet phak naw ning ka hriet a. Chuleiin chun vawizanin nuhai hringna le pawimawna hi tam rak lovin, chuong harsa tam tak le nuhai ṭhangkaina ei la tawk chun hei hril ka ti la ti ka nuom a nih. Pakhatna, ei thu hril pakhatna chun, nu hi Pathien thilsiemhai laia mak ropui a nih. Mak ropui le poimaw tak a ni ta nuhai. Khawvela hin thilsiem mak tak tak le ropui tak tak a tam em em a. Amiruokchu chuonghai po po nek chun nuhai hi mihriem hringnuna dingin poimaw tak an nih ti, vawizanin ngaituo inla ti ka hei nuom a nih. Vawituk khawm khan ei ngaithlak ta, ei thu hriltu ei DS pa khan. Naute iengkhawm hre lo, iengkhawm thaw thei lo ei nia ei pieng ṭan tir lai inthawk khan nu ṭanga inthawka hringna tui a chawm a umin, ei phingṭam ei dangchârna an mi suk khawp a. Anni ṭhang naw chun chu naute khawm a phingṭam dangchâr khawp ngai naw. Nu ṭanga hringna tui khan a chawm lien vawng ei ni. Chuleiin chun nuhai chu chungchang thu chun poimaw em em a. Chuleiin chun nu leia mihring hung ni thei chau ei ni hi vawituk khawm khan ei ngaithla ta. Chuleiin chun anni bo hin chu mihriem ei ni thei naw ti kha hre thar inla ti nuom ka hei ti ta nih. Chuleiin chun vawisun a nunghak le tlangval, nupui papui, annawleh mi hrat tak tak hai khawm hi, var le ropui tak tak le thil thaw thei tak tak ni inla khawm, ei ngirhmun ei tlung theina hi nuhai lei ning ti. Nuhai an fak sik sik hai, annawleh an hriselna se khawp raka an enkawlna leia dam suk dam ei um ti an lang a. Chuleiin chun vawizanin a hmasa takin eini laia nupui ṭhahnem tawk tak ngirhai hi in ropui zie ka ngaituo chun, Pathien lunginsietna zara nupui in lo nia, ei ram mihriemhai chawmtu in ni leiin, chawimawina ropui tak le insang tak inhlan tlak in ni ti hi nangni khawmin hre unla ti hi lo hung kei ti ta. Chuleiin chun inzana insang tak neiin chibai ka hung cheu a nih, vawizana nupuihai. Chun nuhai lo poimaw zie hi ka ngaituo hlak a. In ngaituo ve hlak ka ring a. Nu ti ringawt khawmin lunglai a fang ngawi ngawi hlak an zie. Papui zie ni tak hnung khawmin ka nu ei ti chun ei lungril nem ngal hlak a nih. Ti dam ka ngaituo chun nuhai lo poimaw em em a, ei hringna hin ei hmangna bulpui a nih. Naupang ei ni lai khan ei lungkham bangna a ni hlak a, ei nuhai. Ei thlabangna le harsatna hai a mi hnemtu a ni hlak a, tu ta ko ei fe ngai naw, ei pa nek ei nu ei bel ma support a nih. Chun ei himna dinga ei inbikna kulbik a ni bawk a nih, ei nuhai. Chuleiin chun nu hmangaina insang tak, inthuk tak kha naupanghai khawmin hrein, anni khan ei himna, annawleh ei thlabangna inthawka thlamuongna, ei lungkham bangna ei nuhai ni leiin, nuhai lo poimaw em em a, anni nung chu ei tlai hlak a nih, ei thlamuong hlak a nih, ti hi thutak ni an lang a nih. Chun ei hung tleirawl a, nunghak tlangval ei ni tak hnung chen khawmin ei nuhai mi thlamuongtu an la ni chu ba, chuongchun mi suklungawitu an la ni rawp a nih ti hi ngaituo tlak hung ka ti ta. Kei khawm kan ngaituo kir a, ka tleirawl lai, annawleh ka hun hmasa ti ka en chun, nu thlazar hnuoia, ruopui vanawna hung sur a, a hung inthim khup khup a, thlipui a hung hrang a, a hung thim khup khup chun, tapsaka ka nu le ka u le kan rengah mei kawla kan inṭhung chak pa, nu kawla thlamuong em ema ka um dam kha ka ngaituo suok hlak a. Tulai khawmin van hung inrum a, thlipui a hung hrang a, a hung inthim khup khup chun khang lai vela ka nu kawla thlamuong taka kan ṭhung a, nu kawla ṭhung chu, a mi vengtu, mi vengtu nia ngaia ka ṭhung lai tak kha ka hriet suok nawk hlak a nih. Chuleiin chun nuhai poimaw khawp el ei ti hi vawizanin ngaituo thar inla tiin ka hei ti ta. Chuleiin chun vawizanin nuhai poimaw hi mi chen khat khat hai an hrilna an takin hei hrilsa inla ti chu ka nuom a. A hmasa takin Norman V. Williams chun hieng hin a ti a, nuhai poimawna chu Pathien thilsiem popo laia masterpiece ei ti, a siem ṭha tak, a siem popo lai siem ṭha tak chu nu hi a nih, a ti thlawt a nih. Pathien thilsiem emaw, khawvel scientific discovery hmua thil ṭha tam tak a siemhai khawmin, chuonghai nek chun Pathien a thilsiem fuk tak chu nuhai a nih, a lo ti ring si ti. A hi a thu veng veng tak. Chuleiin chun vawizanin nuhai Pathien thilsiem a ṭha tak in ni ti kha inngaituo inla, Pathien lunginsietna zar nu in lo ni khawmin Pathien lunginsietna ropui tak in dawng a nih ti hi ngaituo thar thar inla ti hi nuom kei ti ka ring. Chun Bishop Thompson chun hi chungchang thei nei hi a ti a, nu ti thumal ringawt khawm hin thil ṭha lawmum tam tak a fun khawm a nih, a ti. Nu ti ṭawngbau ringawt khawmin thil ṭha lawmum tak a fun khawm a nih. Ei ngaituo, ei ṭawnga ka nu ei ti chun kha hmangaina, ei naupang laia ṭhanga um lai, a mi enkawlna, ei na deu chun sun le zan a mi enkawlna, kha ngai po po kha ei zuk ngaituo chun nu ei ti khawm kha a ṭhang ngai po po kha a hung inlang awr awr hlak a nih. Chuleiin chun nuhai hi ei ta dingin poimaw em em an, em em an ti, chuonghai khawm chun an lang a nih. Chun Reuben A. Torrey, Reuben A. Torrey, thuhriltu thienghlim tak chun hieng hin a ti a, nu ṭha tak ni neka sin ropui lem khawvela sin dang iengkhawm a um nawh, a ti thlawt a nih. Nu ṭha tak ni neka sin ropui lem khawvela sin dang iengkhawm a um nawh. Bible-a nu thusap nuhmei, ideal woman, chu nu, mother hi a nih. Nuhmei ngirhmun insang tak chu nu nina, motherhood hi a nih, a ti. Chuleiin nuhmei khawm i ni, i nina insang tak chu lekha thiem tak, sawrkar officer chungkhang i ni, i nekin nu nina, i nina i ngirhmun insang tak a nih ti chu Reuben A. Torrey chun a lo ti a nih. Amiruokchu a ti sa hi a poimaw ve chu a nih. Nina insang tak nei la khawm thil pakhata nuhai fimkhurna ding a um a. Hieng hin Reuben A. Torrey chun hieng a ti a. Amiruokchu nu ṭha lo, nu ṭha loin thil ṭha lo a thaw suok thei khawm hi hril ruol loa tam a ni bawk a tih. A khing ding a ṭha em em a, amiruokchu nu ṭha lo vek chun chu khawvel chawk lumleta thil ṭha lo tam tak thaw thei ni ve tlat a ni kha. Vawisun nupuiin ropui le, amiruokchu Pathien ti naw zawnga in talent hai, in thilthawtheina hmang chu khawvel suksetu in mi thei thaw in ti kha. In veng fimkhur ding ngai rin la. Nupui inpak inpak laiin, a ni ni chun family tam tak sietna, an nauhai khawm tluksietna tam tak chu nupui ṭha lo an nih. An thilthawtheina sang em leiin, a ṭha tieng an hmang chu a ṭha em em a, amiruokchu ṭha naw tieng an hmang chun khawvel suksietna a nih. Evi khawm a pasal suola an tluktir a. Chuleiin chu tu chena mihriemhai chunga sietna tlung hi Evi ṭhatna tieng lo hmang sien la chu mihriem ta dinga ṭha tawk bawk a na. Amiruokchu sietna tienga nupuiin in ngirhmun a hmang chun a se thei tawpa tlung ve thei a nih. Chuong khawpa thilthawthei chu nupuihai an nih ti inhre la. Chuleiin chu a ṭha tienga Pathien le a ram ta dinga hmang dingin in talent le thilthawtheina hi in hmang pha pha chun khawvela powerhouse ropui tak, thilthawthei tak le mawi tak le Pathien thilsiemhai lai ṭha tak, masterpiece in ni a nih ti hi inngaituo thar la ti chu. Nuhmei emin ka hre ta. Chuleiin chu nuhaiin khawvel a siem ṭha theiin a suksiet thei a. Chuleiin chun chuong ro khawpa thilthawthei chu in ni leiin in poimaw na nasa em em. Siem ṭhatu dingin poimaw, suksiet theitu in ni leiin chu taka taka vengtu dingin nuhai bawk hi in lo poimaw a nih ti pakhatna ka inhre chu a nih. Chu pahnina chun, chu chu nupui tlangpui ei hrilna a nih. Christian le Christian nauhai nupui, nuhai ngirhmuna kha kha tlangpui lo ni sien la. A pahnina chun Christian nupuihai bika ei hril inla. Christian nupuihai hlutna hi a ropui bik a nih. Nu ngirhmun chu a rengin ropui sien la khawm, nu popo lai Christian nupuihai ngirhmun hi a ropui bik a nih. Bible chun tuta ei tiem ang khan ieng tin a ti a, lungmantamhai nekin an sang dai nupui hlutna chu Thuvarbu 31:10 ei tiem ang khan a hril a nih. Chuleiin chun vawisun hin, vawisun nu hung inkhawmhai in hlut zie hi ei hril phak a. Aw, ei Bible ti dara chun, nupui hlutna man tam tak a ni leiin, lungmantamhai neka hlu a nih ti a. Nupui vawisun exam a nih, a nei chun fer fer a. Lungmantam neka hlu ni chun nupui hi ro ro dei za chun chun. Ei bika nupui chunghai hlutna hi hei suk inla, mak ta dui exam ni a ta ti ta ka ngaituo chu te. Vawisuna ka ngaituo lai chun. Lungmantam neka hlu vawng an lo ni chun, lungmantam chite hmana hlu chun, nupui lien tak tak hi lai chungpukhai, lungmantam pukin min pukin la, an puk zan chun lungmantam hlu tak kot khawmin suk inla, a mak ta dui te la ni ding a na. Chu neka hlu dai chun ni a ti nawk a na ei Bible chun. In hlut veng veng zie hi vawisun nupuihai in ngaituo ro. Chuonga hlu chun Pathienin a siem cheu a nih ti hi in ngaituo inla, in hlutna hi Pathien chawimawi hmang pha chun Pathien a ropui ding a ti chun, a ni sa a ni lo ti hi vawisun ngaituo tlak takin ka hre ta chu lai chu, ka inhrilsa a nih. Pathienin khel ngai lo chun, chuong chu a ti tlat a nih ti hi vawisun ngaituo inla, chuleiin chun nupuihai hlu em em a, amiruokchu hlu em em sien la khawm, chu hlutna hriet naw leia, a hlut dan ang hre loa hlu lo taka hmang thei chu ni ve tho a, Tulai chena eini society mani an lo eini neka tribal hai khawmin an lo hlut em em ve le, an hlut dan a na, dan a hmangna chang hre loin, nuhmei hi nasa takin ei sukdudain, ei musit a, ei ngainatna hai, an hlutna ei hriet naw leiin, chuong ei lo sawisak chu lo ni zing a nih ti ngaituo pha ring la, nuhmei, ka hriet a nih. Nuhmei pakhatin, an pa na thisan a nau pasal pakhat chau a nih a. A nau pasal pakhat chu lekha inchuktir thei naw leiin sipaia fe el kha nih, sipaia ka fe naw chun, insungin kawl khel ding ka nei naw ding a na chu leiin chun, sipaia fe el kha tih a tia sipaia fe a. A nu chu pasie tak a ni leiin, in khawm nei zo lo a na mi ina rent-in a um a. Mi in kha a hluo a, hluo man peiin a um a. A naupa sipaia fe chu, a nu chu a hmangai em em a, thla tinin lekha hung thawn a. A nu chun a naupa lekha thawn hung tlung kar chun hang hla thei em em a, ka naupa hung tlung pha le pawisa mi hung thawn a ta, ti kha ngaituo a. Chuongchun mi in rent-a a umna kha, a hluo man kha, thla tinin khan a neitu pa khan a ṭhin a. A mi thla tinin a naupan a lekha hung thawn a khan pawisa kha ṭhang ta ngai naw a. Sina thaw thei si naw pawisa, a lo thei si naw pal ding khawm nei lo. Kha in lo pa khan a rent kha, a pek thei ta naw leiin. I pek thei si naw a, chuleiin i suok ṭul a tih. Chuleiin, a lo man i pek thei si naw leiin, hmun danga suok rawh tiin a nawm dawk ta. Chuong a hmun danga suok chun an khawmna la khan inkhawm thei lo, inkhawm kha ril ta vang vang la chu nuhmei chun. An pastor kha ngai chu naw. Iengtizie i nupui, inkhawm taima tak kha an khawm ta lo vang vang a na tia a ngaituo chun a ina va kan a nih. A in lo kha a va tlung chun a lo inkal ṭha ber a, a kawl vela mihai a indon chun. An lo hi lai meithai nupui hi a um ta lo iengtizie am a na khawlam a fe a, an ti chun. An ni chun, a lo man rent-a pek thei naw leiin, saw lai sawn, in danga an sawn ni, an lo tia. A va zawng pei a chu pastor pa chun, a tlungna hmuna chun, an sawnna hmuna chun a va fe a. A chu nupui nu kuoma chun, an naw le iengtizie am a na i umna hmuna i lo insawn san el chu tiin, a indon chun. A ni thla tinin ka naupan lekha mi hung thawn a na chu pawisa mi hung thawn ngai si naw a. Chuleiin chun, lo man pek ding ka nei naw a, keiin ka lo suok, ka sin thaw ka lo suok hlak chu inkhawm si naw a, ka umna pan mi nawn dawk el a, hi ngei hmun dang ka pan el nih tiin a hril a. Chuongchun, an naw le i naupa chun chuonga lekha thawn viu se che chun iem a hril hlak a? tiin a indawn chun, a lekha khawm ka lo tiem thei bar lo ni leiin ka hriet chieng naw, a lekha chu ka lo khawl vawng, hei en ta, ta lekha tel kha a hei pek chun, pastor pa pek chun. A naupa lekha a hei pek chun, thla tina lekha thawna khan a nu fak khawp ding cheque kha, lekha phek kha a lo thun zek kha, cheque kha lekha phek mei mei, lekha thawn mei mei nia hai khan, deposit-a pawisa lak khawm tum lo khan. A hriet naw lei khan a naupa khatina ngaisak em ema cheque a thawn kha hmang lo lovin, rethei takin a um ti chanchin ka tiem a. Chuleiin chun vawisun nupui an hlu em em ve le, tam tak chun an hlutna hi hre phak lovin. Ei lo hmusit a, ei lo ngaihnuoi a, ei nuhai, an fak sik sik, an incheina sik sika ei ta ding an thawhai hre lovin, a kar le ei hal a, ei vuok a, ei nawrsan dam hi ei hriet naw lei lo ni ti, ti ngaituo thar inla, ti chu nuom em emin ka hriet a, chuleiin chun vawisun nuhai hlutna hi a ropui si. Ei hriet naw leia ei hmusit mei mei ni ti hi ngaituo thar inla ti nuomin ka hriet a. Vawisun kei khawm ka lungrila nuhai hlutna hi ka hrietna hi a thar nasa khawpin ka hriet a. Ka Rawlnun a mi maksan an thawk khan in ka hei enkawl ve a. Tuk tin le zan tina hme suong ding ka hei ngaituo ve a. Vawizan ieng suong ka ta, vawituk ieng suong ka ta ka hei ngaituo chun a lo inkhaw khawp el a. A pangngai ruok hme suong hlak khan an mi bawk si naw. Kha ka ngaituo chun, ka lungrila ka ngaituo khin chu, kha hun sung po po kum 49 ti sung zatin ka nuhmeiin ka ngaisak chu, sun le zan le zing le zana hme dik tak tak a lo hmetir kha, a mi lo hmetir kha, a ngaituona lo va sawl awm de. Pawisa lak, mission tawk tu chu pawisa lak nei lo, a chung chun hi sign choro ti theina khawm nei lo. Ni sienla khawm an ni khan ngaituo a, khawlam hme ding hmung ka ta, ruolhai, an nuoi in tanga zawngin, thaiching khang an lo thaw, khang an mi lo hmetir kha ka zuk ngaituo chu te. Khang sung po po kum 49 sunga ka nuhmeiin, ken ka ngaisak thei lo a, kan fak ding, kan hme dinghai, a lo chuktu kha pawisa pek ding nei si lo a, a lo chuktu in dik tak taka ka fak ei ngaituo chun. Keiin thani thathum chau kan pafa, kan fak ding ka in sunga ka buoi zie kha ka ngaituo chun, kum 49 sunga ka nuhmeiin ka ta dinga, ka insung dinga. A service lo thawk chu a lo va hlu de, ka lo hriet phak naw de ti chu ka lung lo man si te. Unauhai, vawizan nupuihai lo va hlu de. Papuihai, ei nei hlu ta, hme ding dawl dawl te le chun kha chun, hme ding nawn pek bawk pek a ti dam chan ti khi ta hing lai chu men chu ka ring a. Khang ai dam kan nupuihai hin hlutna, an lo inpek zona hi ei hriet naw le ni ti, kei khawm ka hriet thar em em in kei ni ta chu le chun, ei hriet naw leiin nuhmei, nupuihai ei lo sawisakin, ei lo ngaithei naw mei mei na hrein la chu, ei nuhai nasa takin chawimawi ding a, chawimawi tlak an lo ni ti, vawizan, ngaituona hi chu ka nuom a nih. A pathumna le nuhnung taka ka hril nuom chu, nu ṭha chu pasal ta dinga ṭhatna hnar tu ta Thuvarhai ding khan a hril a. Hi Thuvar 31 chang 11 hai ding chun, a pasal lungril chun ama chu a ring a, lawkna tlasam a hrim hrim nei naw nih a ti tawp el a, nu ṭha, Kristien nu ṭha ni hi. Khawvel nu ni lo, Isu Krista ringtu a, ringtu indik tak, Kristien indik tak nu chu a pasal ta dinga lawkna tlasam lo dinga siemtu a nih ti hi vawizan ngaituo thar inla nuom ka hei ta. Martin Luther chun hieng hin a ti a, Pathien thilthlawnpek ropui tak chu Pathien ṭi mi nu ring zo tak le a kuoma um theina ring zo taka a kuoma um theina chu a nih tiin, Pathien ṭi nu chu Pathien thilthlawnpek ropui tak a lo nih. Chuleiin chu papuihai, hei ngaituo inla, nuhmei Pathien ṭi mi ei nei chun Pathien thilthlawnpek ropui tak a mi pek a, kha kha duot ding a nih. Mi thilthlawnpek chu ei sawisak mei mei nawh, Pathien nupui Kristien ṭha tak, ringtu ṭha tak a mi pek dam chu a hlutna insang ven ven si. Ropui tak hi chang a nih ti hi Martin Luther chun a lo hril a nih. General Booth, General William Booth, Salvation Army hmusuoktu sung chanchin an hril a, a nuhmei chanchin hril chu ngainuom em emin ka hei ta nih. General William Booth hi an ko hnung part time in evangelist angin ruoi a nih a, tlawmte hlaw nei a um a. Chuonga ruoi a um ta hnung chun full time in evangelist angin sin thaw la, amiruokchu hlaw tieng ruok chu chuonga tu tei lo ne ka tam pek ding chu lo. Sin dang hrim thaw lovin evangelist angin thaw ding tiin fielna a dong ta. Chuonga fielna dong chun a sin hmasa tlawmte hlaw a thawna kha maksan chu ta. A ruol ṭhahai po poin Pathien ram rawngbawl chu nuom an nawm, tuta tlawmte hlaw ei thawna khom i thaw zing la a ṭhat nawh. Hlaw mumal nei lova i fe el chu thil ṭha ni naw ni. Chuleiin chu nuhmei le nauhai khom ngaituo la. Tuta i sin thaw i thaw la, tlawmte le hi i intuok tum, i nungna dingin thil ṭha ni a ta. Chuleiin chu tuta i sin chu maksan naw ro. Pathien ram rawngbawltu i ni tho naw. Chuleiin chun a hrana hlaw bo kher kher a fe su pa rawngbawl kha thil ṭul ei chu le tiin, thurawn a ruol ṭha, ama hmangaituhai khan, an ti hlak a nih. Chuongchun William Booth chun a ngaituo chun a nuhmei le nauhai chawmna dingin pawisa hmu ding zat khom hre lova chuonga a sin thawna pawisa tlawmte hmuna khom chu maksan a ei fe chu, a lungril tak chun a nuhmei le nauhai ngaituonain maksan lo dinga thusuktlungna, tumna a lo nei ta. Chuonga neia conference-a ama chu kha thusuktlungna nei dinga tia ama chungchang an rel a, ama khom i mana i ngai dan chu chungchang chu chun kan fielna i zawm ding, i zawm naw ding am a nih, tia an indon lai tak chun a nuhmei chu kha conference hall hmun khat khan kha proceeding kha enin a lo inchung ve zing a. Chuleiin chun a nuhmei chun, chuonga khawsakna ni khom mumal mi sin vek sin lo chun, batal ka ti, tuta ka thaw, thaw ka ti. Ti tuma thusuktlungna a ei siem ding chun nuhmeiin, a nuhmei chun a pasal chu a hei tia, "William, never," a ti. "William, i thusuktlungna kha thaw naw ka ti, ti ngai naw rawh, thaw rawh. Pathien ram ta dingin inpe rawh," tina a nih, an tia. Chuongchun a sin hmasa chu maksanin Pathien ram rawngbawl ding chun hlaw ding khom hril lovin a fe tawpa, nuhmeiin a mawrna lei chun, chuonga tak chun Salvation Army Pathien malsawmna zara hung phun a nih, an ti a nih, an chanchin. William Booth khom chu a nuhmeiin kha khan lo ti naw sien la chu sin chite Pathien rawngbawl ni ve si. Tuta mi inthang tak khawvela service, Salvation Army phuntu chu ni naw tawp a ti hi ring a um a. Chuleiin chun mi tam tak hi ei nuhmeihai mawrna leia Pathien ram ta dinga thawtu tam tak khom ei um el thei a nih. Kei khom ka ngaituo a, vawisun Pathien lunginsietna zara hi chen Pathien rawngbawl a kawng tina khomin ka nuhmei ṭawngṭaina, ka nuhmei le le rawm dawt hi ngaituona ka nei chu te. Keima kha chun, a kar chun lungtuok nei ve tak ka na, ka lungtuok ka suok chun chu inzapa nei lova zuk ṭawng ve zung zung le, thusuktlungna zuk nei ve el hlak ka nia. Tuta ma, ei buoiṭan lem khan, Pu Chawnghai le kan insel a. Pu Chawnghai dan chu pastor hun ro chunga pa, ei ni le ka ro pem na chu. Pu Chawng kha kan insel khan ka ti naw zawa chun kan doi phik tawk tawk a. He ka ti ve tawk tawk a la. Kha nga mi lungril ka nga nan ti chu nga ve tak ka ni. Amiruokchu voi tam tak ka nuhmei hin. Kha ta ka ti kha si ta lo tawk naw ma ni. Ti kha a mi an lo lo to, ka ti. Kei le kei kan lo kir hlak a ni. Chuleiin chu nuhmeihai, pasalhai nuhmei chu hmusit rawn ding a ni nawh. Ei nuhmei advice ṭha tak tak an mi pek hlak a ni. Kha ngaituona kha rei ngei ti. Nuhmeihai nuhmei an ṭawng hlak naw ringawt ti kha Pathien thu khom an chuong naw ni. Chuleiin chun hi William Booth khom Pathien rawngbawltu ropui tak ni dinga Pathien a tum kha len dinga thawtu chu nuhmei a ni. Lo thaw naw sien la chu, khawlam a ni kha sin chite thaw kha thaw nga ta, Salvation Army kohran ropui tak phuntu chu naw a ni ti kha a thei thei naw a ni. Chuleiin chun nuna kha vawisun nuhai ko ni deu. An lut dan ei hriet naw leiin, an thurawn chite khom lo lova, pasal kan nih an nawm tia, ei pasalna sunga nuhmei hmusittu rawh ti thil thaw dan ding a ni naw. Amiruokchu nuhmei ta ding khom in hriet zing ding chu. In thil thaw theina ropui em em a, in pasalhai naw ti nga, in kei chun. Eviin Adam suola a tlukpui a. Khawvel po po problem siemtu a ni. Insung problem, society problem, a ram po po problem siemtu in thei bawk a ni. Amiruokchu Pathien ta dingin, in pasalhai Pathien kuoma ṭawngṭai a, in pasalhai le in sunghai enkawl tak zel chun Lalpa Pathien thilthawtheina ropui tak pek cheu a ni. Chanvo insang tak pek cheu a ni ti hril a hi nuom em em in ka hriet a. Chuleiin chun vawisun in ei ni, nu le pa, nuhai hi in chana ropui em em, Pathien chanvo insang tak a pek cheu, thilthawtheina ropui tak khawm ei ni. Amiruokchu Pathien thu dungzui a ni ding a ni. Pathien ṭi pumin, Pathien tiem tak a ni ding ti kha ngaituo pumin, in insung enkawl inla, in pasal le nauhai enkawl inla. Chun pasalhai khawmin nuhmeihai Pathien kawppui dinga mi pek a ni leiin an thurawn lak lek lo, nuhmei thu iengkhawm a ngai lo ding tina a ni naw a. Nuhmei thu khawm a kar chun a ṭha em em hlak a nih. Amiruokchu a zawng chun a ṭha kher naw tia. A ṭha chu lam, a ṭha ang taka thaw dingin ei ta ni. Chuong a ni chun vawizanin ei nuhmeihai an ropuizie le Pathien a sie lienzie hi a ni ta. Amiruokchu a lien ni sienla khawm Pathien ṭi mi a ni ding a nih. Pathien ṭi mi a ni naw chun a khing dinga ṭium tak a ni ve thei ni ti a nuhmeihai khawmin ti mi ta. Chuleiin chun William Booth chun a nuhmei chungchang thua hieng hin a lo hril sa a, iengkim hrechiengtu ka nuhmei, kum 40 sunga lunginsietna ding iengkhawm nei loa mi siemtu, indona nasat lai tak khawma ka kulbing, indona hrat khawp reng a nih. Ka en chim lo, ka thlarau sukhrattu, mi ṭha, hmangaitu le thlarau ral do hrat a nih tiin William Booth chun nuhmei chu ti tawp a nih. A nuhmei um naw sienla chu mi ropui nina kha a tawp der a ni naw ding a na. Chuleiin chu nuhmei ni Pathien rama ropui ropui tak a nih. Vawizanin nuhai inchang ei tiu. Nuhai khawmin ngirhmun sang hi ei tiu. Amiruokchu ngirhmun sang kha ṭha naw ti. Setan hmangruo hmang lo ding fimkhur ei tiu. Chuong ei fimkhur chun Pathien nuhai a siem ei an sang em em a nih. Lunghlu tam tak neka lo ni. Vawizan khawvelin a lut si. Phuka tin thei lo pa tu in ti inla. Chu lutna chu in nauhai le in pasalhai le in sung ta dinga Pathien tienga keiṭhuoitu dingin hmang inla, chuong a ni chun Pathien lutna kha indik taka hmangtu ding a nih ti hi ringum kei ni ta. Chuleiin chun nuhai lutna le an poimawna sut nawn rawp ei ta, an lutna le poimawna hin ngaisak ei ta. A siem anga a ni tin an sin thaw a, lawmman iengkhawm buoizie loa thawtu ni lo, an thil thaw chate lawmthu ni lei ta, i lo va thaw chate, a lawmum de, tina chang hre ngei ta. Chuong chu nuhai khawm lungawi ei ta, pahai khawm an lungawi ding a nih. Nuhmeihai, pasalhai an mi lo inza khawp el ti, ka tel la pasalhai. A bulna chu, kei khawm ka nuhmeiin, kan zin ka, in nasa in a lo chei a. Kan zin ka inthawk chu kan in kha fai deu loin, ieng ieng le parte kha a lo khawi a lo tar a, kha ngan a lo sukmawi a. Ana chu ni pasal in ve chu kha ngan nuhmeiin inmawi deu a, ka pasal um pha a lawmna ding tia lo chei mai kha, a mawi tina chang hre det lo khan, a to hmu kha nei lu ta. Chuong chun, ama khan a hung tlung pha chu, in lo chei chu mawi deu lo, ma danglam ta deu a. In i lo chei a, a lawmum de, ti kha lo beisei tiu naw ma. A hnunga chun in um naw kara, in nasa deu a, deu a ṭha ei lo chei, mawi deu lo chei khawmin. In chei lo sukdanglam te, mawi deu tin chang khawm hre lo mei ta. Chu taka inthawk chu ka lung kai chu chu. Ei nuhmeihai an mi lo inza si. Ei ni ṭha thiem tawpa mi sin pek an lo tum a. Ei in khang kha ngaisak lo hai, pasal khawm ei thaw suok ropui khawp el. Chuleiin chu nuhmeihai khawsak dan ngai deu ei tiu. Chite lo sukdanglam a. Ei nan sukmawi deu chu khai. Thaw chate in chu. A hma khan a bang deu ru ta hi lai. Lo sukfai hi vel ta. A lawm a vo deu na nge nge. Ei insung enkawl ti ni tina chu a le ti ni nuhmei kha hrat lo. A hmangaina kha a le ti na hmangai ti che ti ni lo. Rin la. Nuhmei chu tlawm ti lawm vum deu kha. An lawm ta lo ni. An ka lawm ni. Appreciation kha ei dit se ka na. Na ma ko, thil ei ban chawk ta. Khai hoi. Chenga chu hi zat ding chawk, an lo em em a ni. Ana chu chenga ka pek chu hi zat ding chawk a. I le lu ni, cheng li man chu i chawk ni ti chu. Naupang khawm le lu ka inchuk tir a nih. Cheng nga i pêk a, cheng nga man um chawk a, cheng li man chu i chawk a, cheng ka ti le man um a ni. E, ka fe naw pa chu, cheng nga man ka chawk khawma, cheng li man i chawk a, cheng li man chu i chawk ka ta ka pêk ka, ka pa pêk ka ti. Chuleiin chun, ei nuhmei le nauhai an thaw dan hi ring zo takin an thil thaw ṭhat chu appreciation nei la, i va thaw ṭhat e aw, ti na chang thei la, an ṭhatna hai kha hmu tumin la, ei hmu appreciation ei ni phawt chun, ei nuhmei hai ei ni nêkin, ei chunga ṭhat hi awlsam an ti lem e. Pasal chin ti pasal tein, lawm thuril ina um khawmin, ka hril bik bawk, ka hril lawm thuril bawk, ti dam, i la ngai deu la ka na. Kha kha ngai deu ding a nawh. E, lo danglam chu khai. Mi fa danglam ṭha te, ka um nawk kar lo ka so lawm deu, hi khawp ka pa in lo chei maw chei ding la chu. E, a nawk ka chin kha ne ka maw khan. Ei ni nei tum chin a lo chei ta ding a. Me khawm in ni bek bek lo khawm sin a. Khai, ei ni nawk pei le khawlai pawisa lo thaw mai. In ni deu deu mi lo suk pêk a. In ni suk le pawisa khawm pêk ding ka nei si naw tia. I va so lawm hi to. Kei ning khawm thaw ka nei naw chu. Ei in suk in a in. Me ning tak tak le fak ding ning tak tak. I mi sin pêk a. E lo khawm thei to. Nang nge nge ei ti chun chu. A ne, a hnu khan chu pu khawmin ei a sa ngen ni khan lo thu lo ni. Chun keini la chu chu. Nuhmei a in, an be be kan chu. Tak tak chu. Me ning tak tak me khawmin pasal tak tak chu na man hi be kan le. Khawlai lai men mai khawma. Thei tawp an thaw a, an lo thawna appreciation thaw ei tih. Vawituk chu pawisa ei ni tawp ei ṭha tawp ti ka ti bawk a. A la zir lawm me, me ni hi mi, in mi me, me ti ri lawm vawng deu nang nge nge ei ti chun chun. A ṭha naw ka chun ṭha tawp ti kan men ni tlem. Ngai tu hei, ka tu hei la. Ka tu hei chun. Nang ngai ai tu e, e mani. An lu na hi nge nge ti. An lu nai hin naw le a, ei nuhai mi sung, an ni naw te wa, i mi sung, ya, kan va lei pen, pen bu ko mi en ve na. En ve le suk lam na, ei var lo, ta lo ti na na. Men ni naw te lo sung, e, ka, me man ni ka lo pen naw ni. A fa ring si awm tu, men ni naw chu, min me ti na nung si naw na chu, lo thei lo ni nge thaw la tin, in ngai tu a, in ti na men ni kan pen ni ti ka, ngai tu, vel ti na, chen chin nung pen, nai, A ropui ni. In lu pek pek te pawisa ni. In ngai tu la. A mi lu tin lu na ka a ṭha naw tin chun mang naw ro. A ṭha naw tin a mang vai chun khawvel chawkpui tu ni ve ni ko. Silo kai sai ko ran chawkpui tu ni ve. In ka. A hin la. A ṭha nan sa nge mi mok a, ang mokin. A si te na sa. A chuang ko ka power ni chun ni. Pawisa ni la. Pawisa na. A nu hai. Nau le hnung a, pa indik tak tak a bun fak te hai, Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka hung chen, ka lawm ka bel chen, in thil thaw ṭha ka sin zo in la, in pasal ta dinga, in in na in pe ka pasal hai ni te ring, pasal hai kon kai ko ta ni. Chuong ta kai ko ding Lalpa ni tu lo chimang so pe ro se. Amen.